Yoga kere ateker na Iteso. Ekakiror Agwang Catherine. Lolo alosi eoŋ alimokin yesi atekerin nu Iteso nu sodit ka anyarit. Ateker na sodit erasi Ikaribwok. Erasi lu iŋarenok keda ituŋa lu atapit amina ejie. Do bobo aminas kes alosenen amej, amejaete kesi itiaŋ nu tiek do polore dia, aminas kes akajanakin dia ŋun oito ekaru kesi ebwok. Opole kolomun ekiror ŋol ebakai ekaru ebwok, Ikaribwok. Obu na ateker na iyareit ebakai Irarak. Erasi lu lu alosete airar. Iboro nu ajalanakitos Ikaribwok, ekarak kwe ibwok. Opole koraunos ŋun da Irarak. Ateker na iuniet erasi Inomu. Erasi lu ituŋa kejioto Ikaribwok kesi ŋes elosete ainapanakin aromo ŋun. Apolokete Inomu erasi lu ituŋa lu etiŋalete etemonokinete akojo ŋun adumutor kwi atiokisio ejioto. Ateker na iwoŋonet erasi Ikomolo. Ikomolo elomutu neji ituŋa ka Omolo, the Luo people. Ebu ikoku yen isapat araŋ isi ikoku yen ikar 12 ebu eiboi Okaribwok. Obu omany aŋor nu ipu noi aneja atekerin nu Ikaribwok, Inomu keda Irarak. So owuriari ŋesi oboŋori ajalakin aŋor anin, apolokete osalakin ebakai be ituŋa ka Omolo. Opole kolomunete ŋun ebakai Ikomolo. Ateker na ikanyet erasi kesi Igoria, arai lu ituŋa lu aminas aiduk noi, tosomaete agoria, odukete, osubete edita, osubete eritei, opole kolomunete ŋun da ebakai be Igoria ŋun. Ateker na ikanyet ape enyaritai kesi Ikatekok. Erasi lu ituŋa nu aminas aruconokin arai ejaun eceleta ateker nace, arai da erasi kesi lu atapit amorikikin ituŋa nu ejaas keda aceleta. Ateker na awasia na ikanyet aare enyaritai kesi Iworopom. Arai lu imurok lu aminasi aidwar, nyo be yaunit adek, nyo be yaunit ationis, ŋesi akes aswam. Oraunos ŋun da Iworopom, eworoete idekesio. Eyalama apupokin. Emuria koliai, koliai.